مانيك اس يتسن يان أراو لي يطاف إزد وينس نيت أيكا؟ إزد أ يتسن س إيدامن، تحاليل ن DNA، نغد أر يتسن س الشعور د الارتباط العاطفي لي يتيلين نكر أراو د الوالدين نس؟ الفكرة ياد يناقشت يان الفيلم ياباني تفرجح كيس، ريح أت ديدون بارطاجيح. الفيلم إسم اس Like Father Like Son، يفوغد 2013، يكا دراما، كيس تقريبا ساعتين. يورات كوريدا هيروكازو، يسكر اس حتى الإخراج. لقصة ن الفيلم تكا لقيست ن يات la famille تديكوفري إيويس لي د تسنكر أيليح يلكم 6 إسكواسن أور يكي إيويتسن biologique. يوقع كا الغلط ح السبيطار أس ليح د يزويد، يتخالاف د كرا وراو ن يات la famille ياضنين. المشكل اد يسكر يان le choc إ les familles سنات. صافي اتافقن أد ميقيرن أر كيح أوفان أفساي إ تموكريست نسن. إزد أد سبادلن تاروا، كويان يسيوري د إيويس biologique. نغد أد غامان غيكان نيت د تاروا لي د سنكرن، كان ديسن attachés. يات la situation را كيس خسرنت les familles سنات وخا ما را كيس ربحنت. الصراحة كيح تفكرت نكراك د أوكايونك، إس قاد اس تافت أفساي. يقدر أد تسكرت غيكلي سكرنت les familles سنات ح la fin ن الفيلم. الفيلم اد كيس يات la projection ن سنات الماركات ن les familles ن الجابون. La famille ن ريوطا لي دان لاباس، يكا ناجح ح لخدمت نس، ور تي يخصا يات، la famille ن سايكي لي كان غير دراوش ما ن طرف وغروم. يات la famille الأب كيس يهمل تامغارت نس د إيويس، لوقت نس تيوياس ت كولو الخدمت، د يات la famille إلا دارسن يان الارتباط عاطفي مقورن نكراتسن. السيناريو ن الفيلم يتيورا مزيان، التمثيل يفولكي بزاف، surtout وين تازانين مزينين لي ف تدور القصة. Like Father Like Son ليح د يفوغ يسكر يان النجاح مقورن ح العالم. يوت les records ن la billetterie ح الجابون، دارس تقييم عالي نكر النقاد ن السينما د les sites زود IMDb د Rotten Tomatoes. يربح الجوائز ح le festival ن كان د فانكوفر. يكلاسي نكر أفضل الأفلام ن الجابون ح القرن 21. غريح ح يان l'article بلي ستيفن سبيلبرغ يسغا les droits ن الفيلم باش يعاود يطلق version جديد س l'anglais. ماشا أور دكان يطلع la date exacte ليح راد يفوغ. إح يكا أول مرة تسلات ف كوريدا هيروكازو، اعتبرت د الفرصة توشكاد أتتفرجت إ يان ح السينمائيين مقورنين ح العالم. دارس أفلام ياضنين فولكينين، من بينهم I Wish د After the Storm. حتى نتني أر ساوالن ف غاياد ن العلاقات الأسرية ح des différents aspects. يكون مشكل أر دور ياضني إن شاء الله.